Ko te potu ʻaena ʻe tuʻu ai te fakatātā ʻo te fineʻaliki mo tona ʻalo ʻi Oneliki, ʻi te potu uesite ʻo Futuna. Ko he potu ʻe kua māhani te hahaʻi ʻe olo faikole ai, kae neʻe maumau ʻi te mafuike ʻi te taʻu 1993. ʻI te temi ʻaenī kua lagaʻi he kapela. Gāue ʻe tufuga tonu ai ia Pasilio Tauhola, fakatahi mo Pātele Lafaele Kolokilagi, pule palokia ʻo Sigave. Neʻe hoki kamata pē te gāue ʻi te kamata ʻo te māhina, kae tautau tuʻu pē lā ko te lagi kovi. Ko te kele ʻaena ʻe tuʻu ai te kapela, ko te kele ʻo te lotu, neʻe taupau e Pasilio talu mai te mavae ʻa Pātele Vitaliano, pea kua ina fakatotonu ke na lagaʻi he fale tapu, ko he mōlaga ʻo tona fāmili. Ko te 700 000 te taufala ʻo te totogi ʻo te ʻu meʻa gāue, ʻo huʻi fakatatau pē e Pātele mo te tufuga. ʻE faigaʻi nei e Pasilio ia te gāue ke ʻosi ia muʻa ʻo te ʻaho 8 ʻo Sepetepeli ka hoko mai, ʻaho ʻaia ʻe tou fakamanatu ai ki te Nativitate ʻo Malia, hūfaga ʻo te kolo ʻo Tavai.